Somos Diana y Miguel. Nusatros tos queremos charrar de Montperdito. Primero miraremos d'explicar-te án somos. Vivimos en Fiscal, un lugar d'Aragón que ye en os Pirineus de Huesca. Imos ta la escuela en o mesmo lugar de que vivimos, y pertenecemos a ro CRA Alto Ara. Sabes? Montperdito ye un d'os monts que leva en ro nombre ro Parque Nacional que tenemos a ro canto de casa nuestra. Ye el Ordesa y Montperdito. Montperdito ye un mont muit importante. Sabes por qué? Ye ro mont calcario mas alto d'Europa. Y tos preguntarez: qué ye esto de calcario? Ye ro tipo de piedra u roca d'a que ye feita. Tamién le puedes decir roca caliza, que quiere decir que contiene calcio. Este tipo de roca ye muit soluble. Ixo quiere decir que con l'agua se desfá. Mas que mas, ye o mont mas alto d'Europa de roca caliza. Mide 3355 metros. Ye por a suya roca diferent a ras atras d'o Pirineu que ro Parque Nacional d'Ordesa y Montperdito ye plen d'especies unicas de plantas y d'animals muit carauteristicos. Ye una zona a saber-lo d'especial. Cada anyo, os pastors s'achuntan a minchar cuando empieza a primavera. Ye una celebración. La farán ta agradecer a ra tierra t'o alimento que la dará a os suyos animals. Tos hemos charrado muito de Montperdito y tos queremos contar una coseta mas. En o Pirineu, este mont ye rodeato por un mont en cada un d'os suyos cantos. Asinas s'achuntan tres monts. O Cilindro de Marboré mide 3328 metros. Montperdito, que ye mas alto, y Soum de Ramond u Pico d'Anyisclo, que ye mas chicot, con 3263 metros. Os tres chuntos se conoixen como as Tres Serols. Conoixes a leyenda d'estes monts? Imos a contar-te-la. B'heba una vegata tres chirmanas, a gran, a mediana y a chicota, que vivían en un lugarón d'a metat d'o mont. Yeran felices, siempre ridendo y chugando chuntas. Su pai les deciba que chugasen a ro canto de casa suya, que difuera b'heba peligros. Se deciba que rondaba un mago ferizo por arredor, mirando de trobar a las zagalas, y teneban que parar cuenta. Pero un día, chugando que te chuga, se despistó y se metió en o bosque. Cuan parón cuenta, sintió unos cruxitos en o bosque. Yera o mago ferizo, que les aguardaba amagato. Heba trobato a las zagalas. Asinas, as tres chirmanas empecipioron a correr, y o mago ferizo las encorreba. As tres chirmanas chillaban a saber-lo de fuerte pidiendo ayuda, y de rapiconté notón como os suyos pies yeran cada vez mas t'alto d'o mont. Se yera movendo, cada vegata puyaban mas. Asinas ye como se convirtieron en tres monts. A mas chicota se convirtió en Soum de Ramond, a mediana en o Pico de Marboré y a mes gran en Montperdito. Diz a leyenda que ixos monts los veremos siempre chuntos, de tanto que se quereban ixas tres zagalas. Y leyenda contata, por a chaminera s'ha escapata.